Mɛyiwanna, mì bo kaabɔ ɖo ojlɛ ogbɛsusu gege hwenu. To kan he ji, mí na tindo jlɔjɛ gbɔn jɔmiɔn Klisti Jesu tɔn dali, naɖo nɔ lá wɛn ɖagbe, kpoɖɔ naɖo má xomɛjlaɖoxo. Mí na sɔ nɔ má nupinplɔn gbɔn owe wiwe dali, kɛlɛ ɖiɖe asisa ogbɛsusu gege Klisti tɔn jlo ɖo. Gbɔn jɔmiɔn etɔn lɔ ɖokpo lɔ kɛɖɛ dali, mí na sɔ nɔ tindo ojlɛ ɖiɖe gbigbɔ etɔn na gɔkɔ na mí gbɔn, naɖo xoɖɛ na maɖoganɔ lɛ, awufiɛsanɔ lɛ, mɛhe nukun do bia lɛ, asu kpo asi kpo lɛ, hwɛndo he tin to tukla mɛ lɛ, kpoɖɔ akɔta lɛ. Un vɛ mì, na mì ni tunwun to mìtɔn ayi, naɖo ɖo mima ɖo ogbɛsusu gege lɔ mɛ, kpoɖɔ naɖo mɔyi to gɔfla mɛ kpatakpata. Mɛyiwanna, mí mɔ jlɔjɛ bo sɔ wá ojlɛ mítɔn ogbɛ kpo ogbɛsusu gege kpo sin ohwenu wɔ. Yɛ kan he lɔ mɛ ni nyɔnɛn na mì ɖɔ osɛ ɖe wá yi, mí zlɛ akpa tintan, ehe yin ota 16 weta Ezekiɛli tɔn tɔn lɔ. Ntoli weta ota 16 lɔ na co eɖe ni ehe yin afɔ 64 abi atɔn na wɔ co, bɔ mí má ɖo akpa awe. Bɔ egbe lɔ mí na lɛ jɛ akpa wetɔ he yin ota etɔn 35. E hihia ɖo le: Enɛ wutu hiɛ agalɛtɔ e, se oxo Oklunɔ tɔn. Le wɛ Oklunɔ Jiwheyɛwhe ɖɔ: Na ye kɔn oganvɛ towe jɛgbonu wutu, bɔ ye sɔ ɖe omɛ towe hia gbɔn ayɔɖiɖe towe lɛ mɛ he wanyitɔ towe lɛ, kpoɖɔ na vodun osunu towe tɔn lɛ kpo tɔn wutu, kpoɖɔ na ohun ovi towe, kpoɖɔ na ohun ovi towe lɛ tɔn he hiɛ na he hiɛ jo hlan ye. Enɛ wutu da ye go, nyɛ na ɖegbe, nyɛ na bɛ wanyitɔ towe lɛ kpo kpli, mɛhe hiɛ yi gbɛɖuɖu he, kpo ye he hiɛ ko yiwanna lɛ kpo kpo, he kpo ye he hiɛ ko gbɛwanna lɛ kpo kpo. E ɖɔ nyɛ na bɛ ye kpli ɖo oji we to awa lɛ kpo ji, bo na ɖe omɛ towe hia hlan ye, na ye ni do mɔ omɛ towe lɛ kpo, kpoɖɔ nyɛ na sɔ dahwɛ na we ɖile ye nɔ dahwɛ na onyɔnu he hɛn alɔ wle gba bo sɔ kɔn ohun ɖayi do. Nyɛ na sɔ hɛn ohun xomɛgble, xomɛwlu kpo awuhwinhwan kpo tɔn wa oji we. Na nyɛ na jo we do alɔ yetɔn mɛ ga. Ye na sɔ xo otɛn yiaga towe li ayi, bo sɔ gba otɛn zeyiaga towe lɛ li ayi, kpoɖɔ ye na sɔ ɖe avɔ towe lɛ sɔn ogo we, bo sɔ bɛ sikanu ɖagbe ɖagbe towe lɛ. Ye na sɔ jo we ɖayi omɛnɔ. Ogbɔgboe. Ye na hɛn obɛkpli ɖe hɛji wa oji we ga. Ye na sɔ yi zannu lɛ do dlan zannu do we, bo sɔ yi ohi yetɔn lɛ do do we luntɔn, do do ye wutu luntɔn. Ye na sɔ yi miɔn do mɛ oxɔ towe lɔ, bo sɔ hɛn wɛdida lɛ sɛ to oji we to nukɔn nyɔnu susu tɔn mɛ, kpoɖɔ nyɛ na sɔ hɛn we na do alɔte sɔn ogalilɔ basi mɛ, kpoɖɔ ga hiɛ ma na sɔ na kpa ɖamɛ ɖekpekpe ba gba. Mɔ wɛ nyɛ na hɛn xomɛwulu she jɛ ogbɔjɛ mɛ hlɛn ɖali towe, kpoɖɔ awuhwan she na sɔ fɔn yi sɔn tewe. Nyɛ na sɔ nyi abɔɛnɔ, bo ma na sɔ nyi aɖinɔ ba. Na hiɛ ma ko flin azan ovu towe tɔn lɛ wutu, shigba ko hɛn mi fiɛ to onu he lɛ kpo mɛ. Enɛ wutu, ɖayi e go, nyɛ ga na hɛn aliho towe wa ota towe ji, wɛ Oklunɔ Jiwheyɛwhe ɖɔ. Hiɛ ma ko wa mɔtunu he hugan osunu towe lɛ kpo. Ɖayi e go, omɛ he nɔ zan xo hɛn han lɛ kpo na zan xo hɛn han he do ogo we ɖɔmɔ, xogbe han he do go we ɖɔmɔ: Le onɔ te, mɔ wɛ ovi nyɔnu etɔn te. Ovi nyɔnu onɔ towe tɔn wɛ hiɛ, he gbɛwanna asu etɔn kpo ovi etɔn lɛ kpo, kpoɖɔ nyɔnuvi nyɔnu towe lɛ tɔn wu wɛ hiɛ, he gbɛwanna asu yetɔn lɛ kpo ovi yetɔn lɛ kpo. Itinu ɖe wɛ onɔ towe, kpoɖɔ otɔ towe wɛ Amolinu ɖe. Kpoɖɔ Samalia wɛ onɔvi nyɔnu towe ɖaho he nɔ nɔ alɔ amiɔn towe mɛ, ewɔ kpo vi nyɔnu etɔn lɛ kpo, kpoɖɔ nɔvi nyɔnu towe kpɛvi he nɔ nɔ alɔ aɖusi towe mɛ wɛ Sodomi kpo vi nyɔnu etɔn lɛ kpo. Ganso hiɛ ma ko zin zɔnlin to aliho towe lɛ mɛ kavi wa xodo osunu yetɔn lɛ gba, shigba ɖi enyi enɛ wɛ nyi onu kpɛvi tlala ɖe, hiɛ nyi gbigblɛtɔ wu ye to aliho towe lɛ kpo mɛ. Le nyɛ togbɛ, wɛ Oklunɔ Jiwheyɛwhe ɖɔ, Sodomi nɔvi nyɔnu towe ma ko wa, ewɔ kavi ovi nyɔnu towe lɛ, ɖi le hiɛ ko wa ɖo gba, hiɛ kpo vi nyɔnu towe lɛ kpo. Ɖayi e go, ehe wɛ onylan wa Sodomu nɔvi nyɔnu towe tɔn: osakla, gigɔ akla tɔn kpo vivo gbɛɖuɖu tɔn kpo tin to ewɔ mɛ kpoɖɔ to vi nyɔnu etɔn lɛ mɛ. Mɔ ewɔ ma sɔ na huhlɔn alɔ wamɔnɔ kpo agbatɔnɔ tɔn gba. Kpodɔ ye sɔ nyi kiklatɔ bo to osunu wa to nukɔn ce. Enɛ wutu wɛ nyɛ gbɛ ye yi hwenue na nyɛ mɔ ɛ. Mɔ Samalia ma tlɛ ko wa oda sɔn onylan towe lɛ mɛ gba, cigba hiɛ ko hɛn osunu towe lɛ sudeji hugan ye, bo ko sɔ suhwɛ na nɔvinyɔnu towe lɛ gbɔn osunu towe he hiɛ ko wa lɛ kpo dali. Hiɛ ga ni hɛn owinyan towe titi, to ehe mɛ hiɛ ko na hwɛdida na nɔvinyɔnu towe te, gbɔn nylando towe lɛ mɛ, do hiɛ ko wa osunu hu ye, ye nyi dodonɔ hu hiɛ. Mɔ hiɛ ni nyi oflunɔ ga, bo sɔ hɛn owinyan towe, to ehe mɛ hiɛ ko suhwɛ na nɔvinyɔnu towe lɛ te. Nyɛ bo na sɔ lɛgɔ jɛ mɛmɛglɔ yetɔn ji, mɛmɛglɔ Sodomi kpo vinyɔnu etɔn lɛ kpo tɔn, kpo mɛmɛglɔ Samalia kpo vinyɔnu etɔn lɛ kpo tɔn, kpo mɛmɛglɔ mɛmɛglɔ towe lɛ tɔn kpo to gblagbla yetɔn mɛ. Na hiɛ ni do hɛn owinyan towe titi, kpodɔ bo sɔ do nyi mɛmɛ nyiwanna to na kpokpo he hiɛ ko wa lɛ kpo tɔn wutu, to ehe mɛ hiɛ nyi ohomɛmiɔnnɔ de hlan ye te. Kpodɔ nɔvinyɔnu towe Sodomu kpo vinyɔnu etɔn lɛ kpo na lɛgɔ to otɛn nukɔn yetɔn mɛ. Kpodɔ Samalia kpo vinyɔnu etɔn lɛ na sɔ lɛgɔ do otɛn nukɔntɔn yetɔn mɛ. Kpodɔ hiɛ kpo vinyɔnu towe lɛ kpo na sɔ lɛgɔ do otɛn nukɔntɔn mitɔn mɛ. Na ye ma dɔho Sodomu nɔvinyɔnu towe tɔn gbɔn onu towe dali to azan osakla towe tɔn mɛ gba, hwɛkpo ye do de kanyinylan towe hia, di to ojlɛ ovlɛ vinyɔnu Silia tɔn lɛ tɔn mɛ tɔn, kpo ye hiɛ lɛdo wɛ lɛ kpo tɔn, kpo vinyɔnu Filistin lɛ tɔn, he wa ovlɛ hlan we lɛdo kpo. Hiɛ ko hɛn wantuntun towe kpo osunu towe lɛ kpo, wɛ Oklunɔ dɔ. Na le wɛ Oklunɔ Jihweyɛhwe dɔ: Yedɔ nyɛ na zan hɛ we dile hiɛ ko wa do, he ko vlɛ hwihwle lɔ to gbigbla alɛnu lɔ mɛ. Cogan nyɛ na flin alɛnu ce hɛ hiɛ we to azan ovu towe tɔn lɛ mɛ. Nyɛ na sɔ hɛn alɛnu madopodo de lodo hlan we. Hwenɛnu wɛ hiɛ na flin aliho towe lɛ bo sɔ nyi mɛmɛ nyi wana, hwenue na hiɛ na mɔ nɔvinyɔnu towe lɛ yi, nɔvinyɔnu towe daho lɛ kpɛvi towe kpo, bɔ nyɛ na jo we hlan ye na nɔvinyɔnu lɛ, shigba gbɔn alɛnu towe dali ma gba. Kpodɔ nyɛ na sɔ hɛn alɛnu she lodo to de we, hiɛ bo na sɔ nywɛ dɔ nyɛ wɛ Oklunɔ. Na hiɛ ni do flin bo sɔ nyi oflunɔ, bo ma sɔ do ko do kɔ onu towe gbede gba, na o nya towe tɔn wutu, hwenue na nyɛ ko na ehe hiɛ ko wa lɛ kpo, wɛ Oklunɔ Jiwheyɛwhe dɔ. Ni shɛ, ni shɛ. Bɔ ehe nyi hihia akpa awetɔ ota 16 lɔ, e yi cɛju 15 elan, mi ɖɔ na elan, ako cɛju 20 ɖe mi ɖo kpe cɛju 16, bɔ mi mɔ ɖɔ gbetɛgbe ɖe lɔ ɖe mi na akpa tintan ota 16 tɔn, mi ɖe ta na akpa vovo can tɔn lɔ lɛ kpo. Shigba mi ma hia kplɛ kpo, ɖo mi ɖe ɛnɛ ɖo vo kpo ɖɔ mi na sɔ yi ɛnɛ zan na yi akpa awetɔ. Bɔ ɛnɛ akpa awetɔ tɔn lɔ, akpa tintan kpo akpa awetɔ kpo xɔmla ɖo yi hwɛdida he wa jɛ Izraɛli ji, bɔ ye ɖɔ hwɛdida ɛnɛ xo ye. E ɖɔ nu e wutu ye hwɛdida lɔ yi ɖutɔ, ye ɖɔ ye ma sɔ flin fi ye bɛ lɛ sɔn, ye ma sɔ flin ɖe ye bɛ ɖo, bɔ ye bayi ɖo ɖiɖe jlo ye ɖo, ye bayi gbɔn ɖe ye lɛn ɖo. Bɔ Jiwheyɛwhe ɖɔ emi na su na ye. Mɔ ni emi ka na su na ye, mɛ emi na yi zan yi togun he ɖe ayɔ xa lɔ lɛ. Bɔ n ka wa ɖɔ gbetɛ ɖie ɖɔ ehe nyi hwɛdida ɛnɛ e wa xo ye to eyi na jiji mɛ, ntoli ɖɔ mlɔ axɔlu Solomoni he yi ogan to ojlɛ nɛ mɛ, e gbɛ ma wa jlo ji etɔn bo bayi ɖo ɖe jlo e ɖo, bo da asi mɔ kɔtɔn tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ, bɔ e sɛn ehe nyi yɛwhe jonɔ yetɔn lɛ, bɔ enɛ lɔ ma vivi na Jiwheyɛwhe ɖe kpekpe. Bɔ ɖe trɔn ganji gbaa le wɛ ehe nyi tukla bɛ, tukla ɖevo sɔ vɔ bɛ na Izraɛli. Bɔ xo ɖɛ ɖɔ yɛ mɛ ɖe wɛ a tu akpa ɖe ji, bɔ a tu akpa enɛ ji trɔn, bɔ na sɔ ɖo jɛ akpa ɖevo ji, bɔ tukla ɖevo mia wu ɖo tete kpɔn we, an ɖi tsyɔ ya, abi ye na ɖɔ ɖɔ mlɔ nɖe jɛ aji we, ajiji. N xo ɖɛ ɖɔ Jiwheyɛwhe ni ɖo alɔ te na nu nylankan mɔ kɔtɔn to gbɛzan towe mɛ to Jesu sin nkɔ mɛ. Bɔ ni mi kpɔn Izraɛli, mi mɔ ɖɔ mlɔ Jiwheyɛwhe, e ma ɖe ɖo vo mɛ ɖe ayɔ kpo e kpo lɛ, e can ye mɛ kpo ɖo kpɔ na ɖo sigan to su na ye klɛ ɖi azɔn nylankan etɔn, bɔ e sɔ su na ye to gbesisɔ mɛ. Bɔ fi ɖe ayi nu bo kpaca mi yi ɖe ɖo te, ɖɔ mlɔ Agalile ayɔ ɖi ɖe Izraɛli tɔn, Jerusalɛm tɔn, e ko hungan ehe nyi otogun e lɛdo e lɛ, togun e kpo e kpo ɖe ayɔ lɛ. Otogun enɛ Sodomu lɛ, ye lɛ, ye ɖu nu kaka bo gɔxo bo ɖo akwɛ, bɔ ye sɔ nɔ ɖu nu lɔ kaka bo nɔ ɖu trɔn. Ye ma ɖo ehe nyi lɛnkpɔn ɖo hlan osɔ ji, bɔ nu e jlo ye, ye yi wa ɖo ɖe jlo ye ɖo. Wɛ e ɖɔ ɖo gbɔn onu yiwa, nushiwa enɛ lɔ dali, hwɛdida Oklunɔ tɔn e xo do ye go. Bɔ mi ɖo mɔ ɖɔ mlɔ, ni ɖɔ mlɔ oxo Oklunɔ tɔn Klisti Jesu tɔn nɔ kpo ɖe na bi wa aga flɛn, e ɖo nyi ɖɔ mlɔ ye ɖɔ mɛ mɔ dasa otɔ etɔn, e ma ɖo na ko mɛɖe to didasa ntoli. Wende Izraɛli ɖo mɔ otogun ɖe kpokpo lɛ aga enɛ lɛ to tukla mɛ, ma nywɛ nu ehe e yi bayi na ɖo fɔn na alɔgɔ etɔn, ma nywɛ nu ehe e yi bayi na ɖo sigan do hɛn xo etɔn wa ɖɛ mɛ to Jiwheyɛwhe sin nukɔn. Shigba to kpo kplɛ kpo mɛ, mi mɔ ɖɔ mlɔ, ni ɖɔ mlɔ axɔmɛ gble tɛ to nɔzo mitɔn go, mi ma ɖo na do godo e, mi ɖo na yi nɖe yi wa, mi xo hɔn etɔn wa hɔn na mi, mi ɖo na yi ɖe wa xa mɛ lɔ lɛ. E gan sɔ nyi kɛntɔ, mi ɖo na yi nɖe yi wa xa e. Enɛ wɛ zɔn mɔ oxo to eɖe a ɖɔ mi ni wanna kɛntɔ mitɔn lɛ, mi wa yi wanna kɛlɛ mɛ ɖe mi gan axɔ ɖɔ nɖo bayi na yi gbe na mi, abi mɛ ɖe gan na mi nɖe, ɖɔ ni kpo mɔ mi o, mɔ ali mitɔn yi wɛ baba na nɔ te do flɛ hwɛ. Na xo ɖe ɖɔ mlɔ, adike nu mi na wa bɔ e na ya le cra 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 cra, bɔ mi nɔ ɖu, adike mi wa blo nu e na kpe xa mi ka, bɔ mi na yi wezun sɔn fi ɖe jɛ fi ɖe, biɔ hwɛ ɖa ɖe mɛ, biɔ hwɛ ɖa ɖe mɛ, aɖike mi ma mi tɔn blo to Jesu sin nkɔ mɛ. Bɔ ni mi na ɖo kpɔn ehe yin akpa ɖevo, mi wa mɔ ɖɔ mlɔ kpagbe Jiwheyɛwhe tɔn, e wa yin cicɛ, e wa yin cicɛ ka wɛ ɖɔ emi na hɛn e nu e yin ehe yin tɛn etɔn titan mɛ, e na gɔ lɛ kɔ yi tɛn lɔ mɛ, e na gɔ lɛ kɔ biɔ gigo lɔ mɛ. Bɔ n xo ɖɛ na yɛ mɛ ɖo gbe ce se ɖɔ wɛ o ɖe we sɔn tɛn nɛ mɛ, abi ni to e wa yi xɔ xo yi asi we, tukla gbɛtɔ lɛ xɔ yi asi we, n xo ɖɛ ɖɔ kple kpo na yi lɛ kɔ na wa to Jesu sin nkɔ mɛ. Sɔ ɖe Israɛli o Jerusalem jagɔ bo lɛ kɔ sɔn Jiwheyɛwhe de bo sɛn jonɔ jiwheyɛwhe lɛ, ka bo lɛ kɔ wa bo mɔ lɛblanu, mɔ ɖokpo lɔ kɛɖɛ yɛ mɛ to gbe ce se wa mɔ ɖo Kristi Jesu kaka wa yi ha towe, e ka na yi akpa xotɔ kaka a ɖɔ ami a yi ha mi to hun na Kristi Jesu, anu si ka mɔ hwlɛngan a, e mɛ hwlɛngan kɛɖɛ a mɔ amɔ, shigba e na xwla we sɔn nyina si, e na xwla we sɔn tukla si to Jesu sin nkɔ mɛ. Bɔ e nɔ yi yɛ na mi ɖɔ Jiwheyɛwhe ɖo do fi a flin e yin wanyina etɔn to kpikpe mɛ. Bɔ e ma yin Israɛli kɛɖɛ yin wan na nɛ, e ma yin Jerusalem, akɔta lɛ kpo kpata, ni ma akɔta lɛ kpo, e ma ɖɔ ɖɔ mlɔ mi na gɔ, e yin akɔta enɛ lɛ sin tito he e hɛn bu mi na gɔ ana ye. Bɔ e ka ɖo yin ojlɛ fɔtɔn he mi na wa yi zan to hwenu e mi na lɛ kɔ ayigba ji sɔn ehe yin ogigo mitɔn, mɔ xo ɖɛ ɖɔ Mawu ni xia mɛ kpo ɖo gɔ, ni xia mɛ kpo jɛ na gigo etɔn, na nde ni ma glɔn ali o na mi blo to Jesu sin nkɔ mɛ. Bɔ akpa godotɔ lɔ, e ya do xia ɖe ye biɔ gigo lɔ mɛ gbɔn nu he jɔ lɛ, bɔ xo ɖɛ e mɛ ɖe Mawu ko wle awu na, na ɖo hɛn biɔ gigo ɖe mɛ. Nde ma glɔn ali o na we amɔ to Jesu sin nkɔ mɛ. Ni na tɔn kpe ta mlɔ mɛ. Na ɖo ɖɔ mi na fun ahwan ha we. Na ɖo ɖɔ mi na da ahwan we lɛ. E mɛ kpo xo kpli bɔ to Jesu sin nkɔ mɛ. Bɔ xo ɖɛ, a na nu tɔn sɔn tukla lɔ mɛ. A na nu tɔn hezeheze sɔn tukla lɔ mɛ. Bɔ Jiwheyɛwhe lɔsu a sɔ na we, bo na bule bo na we, na he ji he lɔ xɛ to gigo mɛ. Ntoli, weta he lɔ sɔ ɖe nɔ lɔ e ɖo kplɔn sukpɔ, o kplɔn akpa to kpo le sɔti plɛn bo do do xia ɖɔ Jiwheyɛwhe mɛ ɖe ni do kpa etɔn e nɔ hɛn cɛ. Bɔ kpa tɛ, kpagbe tɛ ɖo na vɛ na mi, kpagbe lɛ kɔ wa Kristi Jesu tɔn. Bɔ sɔ ɖe mi na fifli sɔ, sɔ ɖe mi na nde yi wa, bɔ e na to bibiɔ ta mɛ na mi sɔ, n xo ɖɛ ɖɔ gbigbɔ etɔn ni sɔ awu na mi, ni wle awu na mi, na jlɛ nɛ ni jlɛ jijɔ otɔn, ni ma mɔ mi to tukla mɛ blo. Ɖe oxo lɔ ko ɖɔ ɖo ɖɔ ɔfan lɔ na ɖɔ nu, mi he yin Kristi tɔn lɛ mi na yi aslɔ mɛ, e nyɔ pɛpɛpɛ we, ni ɖɔ Jiwheyɛwhe se ɖɛ lɔ ɖo mɔ, mɔ wɛ ni ɖo to Jesu sin nkɔ mɛ, nde ni ma glɔn ali o na blo. E nyɔ, ma sɔ yi nukɔn hugan mɔ, na nɔ te fi bo na xo ɖɛ na ehe yin akɔnklɔn tɔn. Baba to Jesu sin nkɔ mɛ. Mi mɔ to ehe yin akpa awetɔ, ehe yin Ezekiɛli tɔn ta 16 lɔ, ba ma xo nukun ta kpɔn. Mɔ mɛ, mɔ dasa tɔ etɔn, mɔ ɖɔ ko mɛ to tɔ etɔn dasa. Mɛ he sɔ ɖo he okpo etɔn kpɛvi to nukun mɛ, e ma nɔ wa kpɔn mɛ ɖo okpo ɖaxo etɔn, mɛ ɖokpo ɖokpo nɔ wle bo na ɖe, na ɖo ya azɔn etɔn yi wa, bo jla ɖe ɖo, bo biɔ hin nɔ na ɖo sɔgbe, na yi gigo mɛ xwi biɔ kpɔn xo ɖɛ. Lɔ be ɖe kpekpe e tin to kplɛsɛ kplɛsɛ kplɛsɛ, bo ma sɔ yi xo lɔ ɖo gɔ ba, xo ɖe kpɔn ko zin ayi, tukla gbɛtɔ lɛ ko zin ayi, jaale fɔn e ɖo tite, fɔn e ɖo tite baba, fɔn e ɖo tite, na gigo towe kɛɖɛ to Jesu sin nkɔ mɛ. E shɛ ɖo mɔ, ni shɛ. Ami. Mɛ wanna, ma sɔ yi nukɔn hugan mɔ, to ehe yin numima mitɔn egbe tɔn lɔ mɛ, mi yi nuɖɔdo ce, bo yi nuɖɔdo ehe yin mɛɖaxo Kristi Jesu tɔn. E sɔ yi hwe ɖevo nu to jlɛ mitɔn gbɛ kpo gbɛ sugo kpo mɛ. E ɖabɔ.